Yaqhip kastax utjarakiwa, ¿no? Sañäni muyuntata, ¿ya? Castellarunxa estanwa circunferencial. Akatakixa juk'a jaqinakakiw utjañapaxa, ¿ya? Mayja muyuntat uka inkuñanakax uskuñax, ¿ya? Taypinxa janiw kunas utjañapäkiti, ch'usakiñapawa, ¿ya? Ukhama, taypinxa, mä thiyan taypinxa, ukhamaraki uka jiliri, jan ukasti uka mallku, sañäni jilaqata, jupaw uka tumpa lurañapax, ¿no? Willka jalsu uksa tuqir uñtasa. Kunats ukham lurapxi, ¿no? Kunats ukham uskupxi. Taqpachan manq'añapataki, ¿ya? Janiw mä thiyan qunt'asiñapäkiti, jan manq'asasa, ¿ya? Manq'asiñapuniwa. Jay ukhamaw amuyupaxa, ¿no? Taqpachaw manq'asiñapa sasa, ¿ya? Ukat sartapxi, aptasipxi uka manq'a, ukatxa kutxapxarakiw kawkhans qunt'asisipkäna jay ukharu, ¿ya? Utjarakiw maynixa muyt'a, muyt'a semicircular. Akatakixa juk'a jaqinakakirakiw ukankañapa, ¿no? Kunawsas machaq phaxsi mistxixa, ukhaw akham lurapxixa, ¿ya? Ukat yaqhipanakaxa akham, akhampi uñt'apxix, ¿no? Wawa phaxsi, jay ukhamaw uñt'apxix. Yaqhipanakaxa llullu apthapi, jay ukhamarak uñt'apxaraki, ¿no? Taypinxa, akham, ¿no? Aka taypinxa, mä chachampi, mä warmimpi, jay ukakiw uka jiliri, ¿no? Khitis jiliri, jilirikixa, jupanakaw akankañapa, ¿no? Aka taypin. Jan ukasti uka mallkumpi, mama t'allampi ukankañapa, ¿no? Ukham, mä chachampi, mä willkampi, sañäni, mä chachampi, mä warmimpi. Willka jaluskixa, uksa tuqir uñtasaw jupanakax sayt'añapa, ¿no? Uksa tuqir uñtasa. Ukham. Utjarakiwa sayt'uqa, ¿ya? Sayt'uqa. Aka wali uñt'atawa aka sayt'uqaxa, ¿ya? Yaqhipanakaxa sayt'u sapxiwa, aka sayt'uqaru. Ira sapxiwa, irarama sapxiwa, ¿ya? Uka sutinakampiw uñt'apxi aka kasta apthapiru. Markanakana, sayañanakana, ayllunakana, wali uñt'atawa aka kasta apthapix, ¿ya? Pachparaki, ¿no? Uka taypinxa, uka mallku, jiliris, uka tumpa mayiñapax, ¿no? Willka jalsu uñkatas uksaru, ¿ya? Ukhamaraki uka mä mantel uskuñaxa, ¿no? Mä mantela uskuña, ukxaru inkuñanakax uskxaña, ¿no? Inkuñanaka, ukatxa yaqhipanakaxa, mayja aka kasta jamuqan uñjasiskixa, jay ukhamaw uskupxirix uka inkuñanaka. Mayja castilla arunxa estanxa romboidal, jay ukhama, ¿ya? Yaqhipanakaxa ukhamaki, ¿no? Mayja pusiqjama, si cuadrado decimos, ¿no? Cuadrado, estanxa castilla arunxa, jay ukhamaraki uskupxixman, ¿no? Ukhamaw uskupxi uka inkuñanaka, ¿no? Mä thiyat uskupxix, ¿no? Ukatxa jilpachaxa aka kasta apthapitakixa uka mallkuru, mama t'allaru churapxix manq'a, ¿ya? Jupanakaru churapxi manq'a, ukatxa jupanakaxa yaqhipanakampitakixa uka warxatapxix, ¿no? Maysa thiyat, ¿no? Thiyat warxatapxix, lay thiyat maysa thiyarkama, ¿no? Warxatapxix uka manq'anaka, ¿no? Q'alpacha. Ukhama. Ukatxa, sapa maynixa, uka, kawkhankis, ¿no? Sayt'kixa, qunt'askixa, jay ukhata kikiw aptasiñapaxa, janiw muyt'añapäkiti, ¿ya? Aka kasta sayt'uqa apthapixa ukham lurasixa, kunawsas tantachawix utji, kunawsas phunchawinakax utji, walja jaqinakax utjkixa, ukha akham lurapxix, ¿no? Kunawsas panichasipxi, ukha akham lurapxix, ¿ya? Kunawsas, sañäni, mä markan anatapxi, ¿no? Campeonato utjki ukha, ¿no? Acto deportivo utjki ukha, ¿ya? Jay ukhaw akham wakichapxix uka apthapi. Utjarakiwa pä sayt'uqa, pä sayt'uqa. Uka sayt'uqjamarakiwa, ¿no? Akanxa pä filaw utji, ¿no? Pä filaw utji, ¿ya? Inkuñanakax pä fila uskuñäxix, ¿no? Akham. Kunawsas walja jaqinakax utjixa, ukhatakiw akham wakichapxix, ¿ya? Kunawsas pä markan tantachasipxi, ¿no? Jaqinakax pä markan tantachasipxi, ukhaw akham wakichasipxixa. Wakt'añapataki, taqpacha manq'añapataki, ¿no? Jampicht'añapataki uka manq'anaka, ¿ya? Ukhamaraki, yaqhipanakaxa, kunawsasa uka yaqha jaqi, sañäni, uka p'iqinchiñataki katuqxixa, jay ukharakiw akham lurapxix, ¿no? Sañäni, cuando hay posesionamiento de autoridades, en ese momento. Ukharakiw akham lurapxix, ¿no? Jupanaka, uka mallkus, mama t'allas, uka jilaqatas uka taypin ukankaskañapax, ¿no? Willka tumpaña, tumpa mayiñatakixa, uka willka jalsu uksa tuqir uñtasaw ukankaskañapa, ¿no? Uka tumpa mayiñatakixa, uka agradecimiento, hasta, ajá, Pachamamar, willka tataru, o tata willkaru sañäni, ¿no? Chichilanakaru, jiwat jaqinakaru tumpasiñataki, ¿no? Uka waxcha wawanakaru tumpasiñataki. Jay ukatakiw taypin uka mallkumpi, mama t'allampi ukankañapa, ¿no?